Ei, garoto! Ei! Hoije stamos eiqui an Mirandés for Kids a amentar nun tema mui amportante. Si, na liçon númaro 9. Sabes qual ye esse tema? Sabes? Nun sabes? Tu tamien nun sabes. Ti, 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 nun sabes tu. Ye la família. Si, la família. Sabes bien que la família ye la melhor riqueza que nós tenemos ne l mundo. Si. Quies ber? Quies ber? Sabes quien son estes garotos? Son armanos. Ye Antonito i Anica. Si, l armano i l'armana. I estes son ls pais de Antonito i Anica. L pai i la mai. I estes son ls abós de Antonito i Anica. L'abó de la saia i l abó de las calças, diç-se assi an mirandés. Portanto, Antonito ye l nieto i Anica ye la nieta, ls nietos. Que andas a fazer tu, Pistacho, que andas a fazer tu, cachorro? I sabeis quien ye este casal mui guapo? Nun sabeis? Tu tamien nun sabes quien ye. Tu tamien nó, Pistacho. Son ls tius de Antonito i Anica. Pistacho, tu nun sabes? L tiu i la tie. Portanto, Antonito i Anica son sobrinos. Antonito, l sobrino, Anica, la sobrina. Bés? I estes dous son ls padrinos de Antonito, la madrina i l padrino. Portanto, Antonito ye l afilhado. I esta ye la família. Ui! Ui! Stá eili miu primo Juan, un menino, ye mui pequeinho, mas mui guapo. Miu primo Juan! Ai, Juan! Ai, Juan! Acá stou! Ye miu primo Juan! Anda, Juan, anda, un menino mui guapo. Ui, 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 anda acá tu. Ui, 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 ui. Ui, anda acá, Juan. Ui, ui, ui. Ui, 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 anda acá tu. Ui, ui, ui. Ui, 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 ui. Ui, ui, ui. Ui, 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 you nun sou capaç. Ui, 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 ui. Ui, ui, ui. Ui, ui, ui. Ui. Ui, agora you nun sou capaç. Ui, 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 nun sou capaç de tirar.